Tobura pike ema, ba piu sapsibana. Pisa talai tu piu guya pa pi ni klo guana pi ni klo na ma asa ti ti bi pi no. Asa ti ti mi ti na ma. Moli, moli ma bebe se plo ma so ti. Ora pi ke gu ve ne ma. Pi tu to ma mi ve ne. A so ti. Kele ku gu le so so do. Ama ti ku klo te mi ma ve no. Ti ku klo te mi ma ve na. A so sa si ja ka na. Ba pi u sa si ke pa na. Ku klo ma so ti, na ku ba ti ku ti ma so ti la. Ku po ku ma so ti, ka le ku ku ma so ti, be se plo ku ma so ti, ke ku ma so ti. A ma te ba ku klo te mi ba. Ku klo ma ne lu ta tu, ne shu lu tu tu na ne ma so ti. Yu tu na pe ke ye na. Pi ra mi ti a so lo na ra. Pi bro. Pi ti pi bro. Ti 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 ra ku ka ta ke. Ti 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 ra lo pa mi ma. Ti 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 ra ka le ku ko o ke. Ti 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 ra lo nge de ko. Pi mi re sha pia sha mi na ni klo na ga. Ti so ri u bro ni. Pi ni klo na ti so ri u bro ra. Pi mi re sha pia sha, pi mi re sha pia sha, e ji sha re tu sha. A ta te ke ma ba na. A te ku na ma te ku kya te na ma, ma te su ku kya na. No. Te ra shi ba nge hi de mi. A bi shi. Ma mi te na ma ta la ba. Te shi ho ke ko. Sa ba cha pra na hi cha na ku kya. Ne i ma ne sa ba cha pra na hi ke cha na ku kya. Li sak li ne ma ma na ni. Ba pi sa ta lai tu na. Bi cha ta pa lai pi ni klo tu na, pi ni klo na ma. Cha pra hi thua ve na ve bi pya ba, a hi thua ku kya. To pori ki, to pori ki a de ta ke pi pi na ni a her ri na no. Pi ni klo na ma cha pra i ho ke ku kya, a re ka kya na u bu do a. No? Ma ne ke ye da ni da te pli ke se cha pra ti bi. Hi ne ma pi ni klo na pya ke ye ta du ra. Cha pra na hi ma ti hi ne ma. Ti ri te re pe pi ni klo da si hi na no. Da Ka ri tu ku pi me ro sa ma lo ti ki he. Ti ki ku. Pi me ro sa ma lo Ka ri tu ku. Ka ri tu ba ti hi na ma. ပထမစောင် အခန်းကြီး 15 နော်။ ကောရိန္သု ပထမစောင် အခန်းကြီး 15 အပိုဒ်ငယ် bati nama. Ke. အပိုဒ်ငယ် 50 ပါနော် si pasa mere pa အပိုဒ်ငယ် 50 ပါနော်။ 49၊ 50 ပါနော်။ Seko. Pè pṳ̂̌ tôprè pè û nǎ pè nětlò̌ dǒ a syǎ nǎ phè Ada a nětlò̌ no, ma̤nǎrò̌ dǒ khî pa pè nětlò̌ yeno a kǒ syǎ nǎ Khrǐ dǒ a hyalya dǒ mò̌khu yeno tôprè a nětlò̌ pǎ. Ke. Pe nit lo nama. Tsena phe Ada na. Phe Ada nit lo hi nama. Cobre nama si lo yo ka. Asi lo yo bedo ana. Uina anu che ke de moku do pe nit lo ana ka. Abi thoke se himu ba. Mane pe nit lo ana thoke se himu ba ite dira. Pu Yesu se ko thokia so no so se nit lo ana ka. Cobre nama te ri te re be pe nit lo puna hina no. Te ri te re me te singi to. Me Yesu no ni, Yesu nit lo da so ko thokia no ni. Ba asa na tana kina ma. Asa ma supli su lu pe nit lo. Asa su na ma do no. Ani na ma umi da ya lo na ma ine na. Besi lo si. A besi lo si ma upli u tho lo. Umi the lo besi si na ma ilo ni he. Ani lo si na ma chuo the si si lo ya ni. Mane ba ka tho na besi na lo a chui si na u ga. Au do na. A o ne mana. Ani klot kuwe na, ani klot kuwe. Basa si kina ma besi ma ye he. Umi uplu tolu no ko he. Uplu tolu no ma besi si ma ye lo ba. Ani si ma te lo upli no to tip lo ko, to tip lo ma sup lo ma u. Da kana u de pa no ma to ti ma. Sene ika no ko. Upli ne ma iku ma ne ko, iku ma ne mu to ne ma ne pa ma ne ya si ya ni. Upli lu mi bu na. No. Mane Yesu Kri na ka tho kya na a deu ke ve te ma te ma chui na deu ke te ku ku plo wa na. A deu ke te a ro plo wa na. Da ro na ya ri lo no. A on ne ma na. Ani klo da ro ma chu a te ri da ro na ma ta bu no. Ke mi na de ra. Pi ni klo na ka a se na na ve. Yesu Kri ko tho kya ni klo se na. Au ba de che to na. Pi ko tho kya ni klo se na ba ma ko ne ke se si nye si tui to si se chu si cho ka yo ga si na klo mo bra. No. Pi ko tho de pli kya na ni klo se na ba ma. Lu pa ba mi ma do. Lu tu ba ku ka do ke. Lu tu ka li pli ba si. No, li, li mi pli ko po, li mi pli ko le ko si o bra ke. Ka tho kya ma Yesu ni klo na. Kira pi ni bie na pa ina ma no. Ni klo da re de ku na cho bre na de ku ni pi pi pu na. No, a da ni klo pi ko ko na si lo yo mi na. Si lo yo mi. Ni da cho lu cho bre ti na. Cho bre no che ka pa o ti no ke di pa na. No. Mane cho bre ba pli ku na ni a kha ka de to he pi ni klo na. Cho bre si no ka a kha ka de to na ba ro pi e yo e ko pu ka ba ro. A ta bia la am da lo pi da nu cho bre re pi mi na ni. No, ma do ba a shwa shwa ko ba ti ki no wa da ke na cho bre na. A mi che ke du ti a mi ke di ba na cho bre na. A no che ke du ti a no ke di ba na. Ma mi ti ma so lo wa na to ku no wa cho bre na wa. A si tu se ke ya pa pa ni. A si so ri ke ya pa ne ne mi na ro. Si lo ya te mi no. U sa pe te ni klo me. U sa pe pe chop re, ni da pe chop re na me, ba pe ko pa ni klo go na. A be de ma ni klo na ma a ka bi ke ti choi ba ro. Ti choi ba ni klo na chop re na a si no i ka ba ti ki bu ene ma, a bu ko pa ene ma, da no ke na, re le ko he, te sorry ko. Ba ro pe ni klo so lo na to ko na pe, da no ke na chop re na ma ta plo na. A da ka ka pe she ju ba pa ni, a ka de u to ko. Na. Me na ku kya, li sa li mi, li pya li ke, pi u ko tho ke ya pa na, pi ni klo na ma. Va ka bi to ni, he na mi da lo mi pi ti chi ni. Ke si do pi no mi da, pi u no pe lu ti ku, pi cha pe lu te si, pi ka kwe na lu go, pi me kwe na, pi mi u na mi da, pi ni klo na mi da. De, a se na shwa shwa ka se ti ki, a mi bu na. Mane, sha pa mi da i, a e ta pa ka se a mi bu na, pi ni klo na ko. A ti re na u pa ti cho to na ma ma ti ku kya ti, hi ne wa. Pi u sa pri pa na ma, pi si shwi bo te, ma hi che pi ni to to. Le khu ke pa bo te, ma hi che pi ni to to. No, a pya ke pu na ro. Ui na pi ni klo na. Pi cha si plo cho ka pa pa ma ma ka di te no pi ki na. Me re ra ni klo la ko na ma. Ti su ku kya a cha ke da ti pya ti shi pu na. No. Te ra ve na ne na pi li sa li mi, pi sa pi mi na ma pi ni klo na re tu a ka tu ba ra pi sa pi mi na ma do. Ma ti cho na u ke na. Ti sa ki na u ke da pi ku na. No? Paro uina peke ye no pilu sama na he, ma ada iwa ni datu ku kya na ko he. Ada iwa ni datu na pi ni klo la kabi pu na no. Pi ni datu ma pi ye yu na kabi mi pu pi ni klo kabi na pa. Acalo ya pa. Acalo pu ya pa. Pi to paro ada iwa ni datu na ni klo ma chopre beta na wa. Akabi ni he. Akado pi ye yu ma chada mi ku pa ni he. Mane ada iwa ni datu ti sir ku na. Chopre na wa. A pi shi to pi pi ni. A pi shi to pi pi mane de de ra pi, pi ko dana pi ni datu ine ma. Pi ye yu no ko. A chwa ke de ti pya ti shi tu chupri pa no. Ye yu he ma mo pi si si ni ga. Ya yo ma ukata da dolo no klama dono. Ya yo ina ma nena, vena. Winyi ina ma kayena no. Kunena ko pi meta lu ni klona ko pi si tena kayeni. Kaye ma da pre ma dono. Uhina ma de ni klona. Himu. Himu. Pi ni klo pi meta lu na ni uhina ma de. Ye. Kaye. Te hima himu kaye ma kaye na te hima le, uhina ma de. Uhina loni. Ma loni. Ringi ba. Ni klo ma lona. Lo. Ne ubdwa ne chot ta phage ne ma. Chot da ke ye hi uhe bdwa. Chot da hi mu hi uhe to to. Chot da mo pe hi pe uhe a. Chot da lo hi uhe na. Na. Chot da lo hi uhe na. Pi ni klo ma lo na. Ke ye ma ro. Ve na ne na ma. Ve me thala ne ro ne me thala ve ro. Pi me tha ve pa lu ko na ve. Ko na ma lu ve. Ne ma ve me tha ne do. Ne ma ve ma ve me tha ne do to. Ami bu na. Pi ni klo ko na ma lo na. Lo i da ra bi so ni. Te a so sa psi ti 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 bi pi na. Pi u ke pa na bi ji bi ne la pi do. No no pi u ke pa da ku na. A bi ji bi ne ka pa pi do he. A so ti ti ya bi pi ya. Mana lo e na ma i pu ka chi ko so so mi na lo na. Da ku ma so so, da kwa ma so so, i si ma so so, se na si da bu nu na ka. Pro. Ima kini ma do ma lo na lo ma ite ma i ve. Ra tiki ye ma una. Okay. Mina. Ada tini dato ku kya ma ti henu ke ti na ma ti su henu ke ro. Ke ti su henu ke hiro. Ke ye na ka. Atwa te ke ma ti na ma ti su henu ke ro tu du ke si ploni. Ti su hena ma ngola cha ma ti. Ye. Ti su hena ma ngola cha ma ti. Abe ti su na ko. Ma ti su he. Tibale, ti su ina ma ngola cha ma de. Ade be ma de. Ya, to go sapre to no. To pa chapre to. Au bua, ti su ina ma kolate, ma lawless ne, ina no. Lawless ne, ina ma upadi no ka. Upama, TV na ma, uli de ba de. TV kali ma uba de. Eka. Ete ka. TV na uno do re i da go na ua. Udo ha. Te hima, ke ye du ye hima u ma u che ne. Na mane. Mane we, we na microwave hina le uli no de, uli no do de, i da gua. Uli do mi po we. Uli bi de de mi po. Ka de de le ma ka sa le. No me e. Kai ba. Akai do do no. Ani to ma ma do, ani ma ni we mana akai do. Ke pai na se uli ka de de o klot ya. Ma do, a una kali na kali do ma uhina ma de. Uhina ma de, a una kali na kali do ma uhina ma de. Kore to, lawlessness. Kore to, se na simi si ka o to uno ka. Si ha tu na si, mo li ku ba ra la si cha to plu na klok ko, ku du ku ne ma, ko ri pa. Kore to. Na, mana ni, akali na kali ma o ko du na ni ha. Mina tu ra, uhina auto na kali to ma, uhina kore to, a kore to, ina ma tati suno ka, asuno ka. No, the baba he. Tera tesu he na mana no. Tesu he na mani da, chapa he na pini da to no mama de. Tesu. No. Tera chapa na mimi hira, pimi kodu he na ma ama. Tesu. Kune na pi twa to pu a, ti su pu pu na. Chapa na mi ba mi a lo hi ka ba pi do, ma mi de ma, pi mi to chi lo ka. Na pi mi du lo to chi ni, ti da ra to na. Tera pi twa ti su pu ku kia. Pi li mi to chapa re hi na u ba. A u ba do. Ra ka ye ti hi a sing ni do ra. Pi bi e chu hi na, li ka no bi da mo ku ma. Pi bi e re hi na. Ke ye lo na ra mi e bu ku ba da bu ba ka. Ke ye lo na ni. A ka lo ka ke ya zu ba de, ka lo ka ke. A plu ya ni na, ti ku ba mi o de a plu, a bu ba ka. Bu ba de. A bu ma bu da ba ja ba ke. A mi bu to a ba ma do. No. Mi na de ra. Ani klo lo, a bi lo to ba ba, ba ba de. To sha sa. To sha sa ba ni. Pu ve na ne na. Pi pu na du tu lo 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 pi he. Pi du tu ka ba ba de. Au ba da, du a. Pi ta po na, pi ta po to sha pi sa ba. Pi si tu ka pi pu lo tu che da no. Ta si kui te mi, si kui che ba da. No, mi na de ra ve si hi ma te no ma. Pi twa te ke u te ma, pi twa te ke u na, pi tu le che ba, pi ni do ka. Sena na ke ye lo e ma, lo ke to chu bri a, a so le to ma lo ba pa. A ve si twa ba ke ye lo to a he ma, a kle ni la na ma o te a bi so ke na ma ni. A so ka tu ma ke ye lo na, a u do ni. Sena na, pi ma te se pu hi na ma. A da i wa ni da to pi twa ke na ke ye te se pu na. Pi twa te lo na te mi se pu ti re to re ko na. Ti da re hi na wa, pi mi che ba lo. Te ra pi cho bi ga hi na, pi cho bi chu du pi si plo ke ni. Cho re chai, cho re chai da ka yu sa bra, ko we na ko hi mi. Ve si so bi, ve so bi ga du. Ai yu na ni. So mu na si. U pri lu te so mu na ra u bi yu bi ne ga sa ha. U pri lu te so mu na ra. Ko ve hi ve mi, ve si lu te ve lu ga du a hi bu ga, a pri lu te na pri a. A lu te a hi bu do na. O so mu na wa. Ne bi mi ri, a hi lu ma, a mi ri. Ne bi de ve tu ku klo, a hi lu ma de tu klo. Ma do ma ne bi ju na a sui, a hi lu ma ju na a sui. A mi mi ni ha. A bi mi do te wa kri i ju lu na mi da. Sena bu ko da singi ta te on ko. So mu na u ku bu de pre do mi ko la ko le bu do no. Ma be de ne mi ta so di ki ma. A wa su la ne di ki ki ni. Ra u singi a nya ra u mi bu do ko kri na. Mane cho ba re cho a de pri ba ra. Cho bi ko e he ba ra. Cho bi mi ko ve, he ko ra ko ve. So bi ne ma po ke. Cho no te du ke ti na ma ko ve. U mi bi pre do. Che da pa ne cho ba re. No. Ma pe ye na wa. Pe u to wa pe kha li to ku kia. Ti su a twa ga su pu ku kia. Pe si ji ko do le mi to na. Pe si ji ko do le mi to mi bi na ga. Pe si ji ji si te re cha re bu na. Ma na pe mi ne ma che to lo pe si mi gri pe ti na. E ye re to ba hi ku lo pli ba na ni. U mu me ya ba de, mu me. A ra ya to ba de, ya ra to. Ve si cha da mi ku a hi na u de pre to no. A si ka lo lo ko ve ba de. Si ka lo lo ko de cha pre we. U si cha mi ku de pre do. U si ngi de cha pre be be to be be. U si sa de pre do. U si cha da mi ku de pre do. No. Ve si hi, mane si ti u sa pre ku no wa. Si si cha da mi ku to to de ra me pu ko li ka de mo ku na. Me pu do ni ma na ni ke ye pe ta na ma na. Te na ke ye na ma twa ke ti su pu ku kia cho bi ma che to lo cho bi. U sa pri ma che to lo u sa pri. No so sa mi na. Ka no ko du de cha pra u ba. Be bu yu no ni de hia. Tima be bui ke jena he. Tima be echu ma be kabe ke pa ate nina ni de he. Ami om yo ko he. Tima mo ku do mi ku do acha hita lo ma me tima singina li cha to ku kya. No. Tima pima cha ba re we acha hita lo na ni si. Ana ma atu bana khali ko. Si phuna te bara ama ve mi acha te de kwa si mu a te de kwa ma si mi ma a si si mi ma amu ne ma ama ve mi acha te te de kwa ve si ma si mi ba de ta pina. Atu ba khali ya which you fra. Tu ba. Ora, si pup se mona ama ve vi e cha te de kwa pi si vi ne ma mi ba de si tat mona. Ama oto ba khali do ni pu we ne ma bi una pu khali ni. A cha te de kwa du ri lo ne khali una ne ma su ge ni he. Mina ve si ma ti ma pe ge ya pi ma cha ba re ma to no. Chopre ma ma ga ma, chopre ma ma ga ma, a ma ma ga. Chopre o ti klo ti ma chu du ve chopre na. Mane chu du ve chopre de prima mi che ke de che to chopre na. Na. Pi ma chopre de mi che ke de che to chopre na no. Si plo cho ma cho cho lo ye chopre ki. Si plo mu me ma mu me lo ye chopre ya. Mane mi che ke de che to ko lu ta so na. No, ta che to ne ji to a me. Ku to re na. Ko lu ta so na ta che ya. Ta che to te te ra te pli a ve o na me. Ye ra pe mi che pe ni lo te che to na pi cha fra er se ka na pe mi che. Pa ta che pe be ta ti ta che ba ra. Pe mi ku la ko li bu ge cha pra. Ama pe sing ye pe ni lo ko he. Ama pi ma te su pu ra a su ge ma na ni. Te ra pi me sa me da li sa se ku no ga. Ka ina na a bi la ina. Na ke si cha bu cha bi ke cha pre na. E si cha bu cha bi cha pre na wa. A cha bu cha bi mi di na me na. Abila ma a pu no. Kaina ma a me, Kaina ma a pri me. Ma di ma pri mi kukli. Ya, a pri mi kukli he na me a le ku ma. Ai choi te mo de bua. A pri choi te mo te bu na, no. Mane Abila ma a pri ki te mi bu na. Ro ta na ke na e si na wa a cha bu cha bi si ki na ka. A cha bu cha bi si ki na wa mi mai ti na. Kaina na a pya so si vi pu da re le ka ha. A ti da re le na ma u ma so si vi pu na ni he. A pya ra he lu ga chop re. Ba chop bi si ki na. Ne chop re na le ka lu to na. A le ka lu to. Para u hi na Kaina na. Chop re na le ka da lu pu Abila. A pu Abila na la lu te de te pu te le ku kia. Ro a si plo du a pu ni. A si plo du a pu ro hi na pu te hi ma. Chop mi se ke a pu ko. Ba mi se le pu do si ki na ma. Ne si plo du mi de, ne si mi re na wa u do na. Ne li mi re na wa. A ni do e a hi lu ko. Chama, da ne ka da ka sa na ve de o pi ne ma de. Le lu li te te na ma de. Le lu li te te na ma de. Ke, si pa sa me ba ka ba u cha ka yi le. Pa nge ku ni ba na no. Pa nge ku sa. So na ku no. Ro chom re te chu pre shu dia ku ka yi na ne che se plo du te mi te, ne me se che pie te mi te, ne ki mi to te ki hi ro va chu nia ne to e, ne ki mi to te to hi ro te su ye ne a sia na ya si de a u phu de ne ka shi ro a ku pu i ne ro a se zu pe ni ne, ma na ro ne be mi pe ke lu. Ke ye ti na ma e si e na. Mane ba de ku no ga. De ka da ka sa na ma, e si o e na, bo ki o e na, bo po i ne e no na. Mane a de ku no ma. De te sü. Te sü ne ma, a pui che pia. Te sü, a ba de pu ma se he te sü, ma de bo ki ma do no, a se he ma te sü ma do no, a se he ma, te pu te la da le lu le te na te sü ngi na ko no. A le lu le te na te sü ngi na. Ui na, cho bra na de o pe lu le lu le te na te sü ngi na. Ma ne a mi mai te na ma. Kaina na mi mai te na ma. A cho pia ma le lu le te na te sü ngi na to ni. Cho bra he lu ni ne mi to ma ni to he he lu na. A le mi to na ma lu bi ma de Kaina na. A lu bi ma te lu te te na ni he. A lu a te ga ba he mi na. A lu a te de ve a te te ni a re na ve na. A ma cho bra na wa lu ve na, a na la he ma do na. Cho bra na ra a no lu de a su yu pa na ga. Te de ma me de ma. Te lu te te na ma be she na. A yi chi ne cho bra ngi ga no. Te lu te te he de ko ma be she na de te cho bu cho be te chi ni. A be she na de te cho bu cho be ku kia. Kaina na cho lu cho te ri ku kia. Ne mi to ve ma ni to e a he do na. Ne mi to ve ma ni to e na wa. Ve de o pe ne ma ku la te ma sin a he na no. De ka da le na ma te u de he lo e. A sa mo esta pa sa me ve na ku la te no. A he mi bu de. Ku la te no wa a he na. If you do well, will you not be accepted? And if you do not do well, sin lies at the door. Do. Sin, a he na. Da bu ni ma, ku la te ma, te sü, a he na he, ku la te ma. Ke ye ti ro bo ki, a he na. Ma na, a o ne ma na, ke ye ra cha sa na ra mi du de. Aro, no, pa ro u he na, te sü na u de ne ka da le na, a he lu na. Ke te sü ma cha u che de ka da le u de. Te sü u de ka da le a si he lu na ma, a pri pia na te sü na u de ka da le na si he lu ma, te pu te la na ga ni. Ma a pri lu te pe lu ma te sü ngi u Yesu na ma a twa ke pe te sü pu ni he. Yesu ma twa ke te sü pu ni. Ma ne e na ma a te sü ga. Ma na ve. Te sü he she ki na ma, he ma te sü na ma do no, he ma a pri lu te na te pri na. Te ra bo ki ma do no. Bo ki u da ka da le ke ya ti na, ya ti ya na. Ma do. Ke mi na ku kia ve si ma te ma. Ba na. Ne le lu le, ne mi re ve ma a ni do, ne mi to ve ma a ni do, ne le mi to ve na. Te pu te la da a le lu te na, ne mi sü ve te sü na, u de na ka da le na, se na he lu pu na ka. Ne mi sü ve na te sü a le lu te pe ne a ni na, u de ka da le na, se na he lu pu na ka na. Ro cho ma cho pia na ba ro lu te na ve na, se na cho pre na si no ko lu no ko. Ma ne a na cho pia ko. A cho pia to. A cho pia to ka to lu lu a mi sü he ngi pu ma de. La hu cho pre. No ne ba ti a ni da cho pre to he. Ne ba ni a mi sa ke ye. Ne ba to a la hu cho pre. Ne ba le a ti kle da pa ke na cho pre ni. Ka i na, a ni da to ku kia a mi ma de. Cho pre no mi to lu na a si mi to a. A si mi to ro ma me de ma te su pu i na ma. U si mi to na o de pre do ne. Me ne u si ji u si a re u na. Te ra ke ye che to lo u sa pre si mi si ka o to. U hi te ni da to na de klo ne ma ma te su pu ta wo chi ne na. Ka i na na ma te su pu ta wo chi ne ma me de ma. Pi ma te su pu ke ni sa ni e ba a da ni da to pi tho la te su pu a la hi ku ke a si ma te su pu ni. Te ra cho pre na a i so ne si ya li mi to na ma ne a ni da ba da ka. No, se na pe tu ki na me. Ti cho bu cho bi ma cho bu cho bi to ma ma do na. I ma che to lo cho bi cho bre a ma to ne cho hi na ma mi sa ne. Ma na pu ra me di va ni. Cho so bi ba ra cho mi sa lo lu ni. No. Cho so bi ba ra tho lo ti si ti si ha ma me ti si nya. Ta la ba te pri na ma chu de si so bi me ti so bi. Te pri ba ra ma do cho bre ti lu bi ma a la hi ro u chai bro ma na. Se na ka i na a bi la we, a si si na ma cho so bi lo ko be na. A so bi to ma ma do. A cho lu cho te lo ko be. Ma na te pri na ra lu du chu do a si plo. Te pri na ra a lu ku cho bre te lo bi a mi na ra. Ke da a pri mi cho bre te lo bi na ra ka bi ke ma u ti si ti si ha na ni. A se che na na pi tu ki ku ne na. Na. Mi ra te ra ke yo da a si mi si ka te su pu hi ta ra be mi ku la ko le cho bre na ni na. Ra pi ma cho bre pu ga pi si ni ka ga na pi ni ra pi ra mi ta na ta mya pi ni da ba ra ta na ta mya pi me mi tu ga na ra u me pi ba pi tu ma na. U me u me ri ri tu u me pi ri tu na ma. I bui cho bre na. A ma si u re cho bre ti lu bi ku na. Si to bi si nye si ni ma na na. Te ra ni ne cho bu cho bi ma li si ti ye li mi sa ye ma pa ga. Pa do mi sa te ye mi cho bre ma hi cha ba na ya. Ma ne ku ne na so bi ga hi ra so bi si ti lu te pri na te pri ni. A ma me de na ma ka ye na wa. Si hi na ta lo ta ke na. Ta lo ta ke di mai te. Si hi na si mi ti na ta lo ta ke na ta lo ta ke di mai te. Ta lo ta ke na ma cho bre no ma do ba ra si mi na ni. A na ma si mi a chi pu se na ve hi da pe hi na ko. Ye na cho bre no na mi to, cho bre no to na mi, a na ma si mi lo na ro na chi pu na si ma da pri mi ta la ta ke ro, mi ta la ta ke he pi he pi no ni. A o ne ma na. Ma me de ma ke ye na to ke te su pu ro. So bi a si so bi to ba na a kle klo ro. Si so bi me te so bi. Te ma he me ka de ve fo. Te ma a pri so vi li ma he so vi to li mo te ya ho ye ti cho ru cho ri. No? Te ma he du pia cho ve a so vi ni ba te. A do che ki ta ba te. Te ma si he du pia cho ve ma che ga na do klo na si. Ba ro he no do so ro ko si ma u de hi. Te ma u li te ne du lu ngi. O ra cho pre. No? Hi ga cho ve la ngu mo te hi. A myo myo ka ye na. Ma na myo te be be a ma ka ye ka di go ha. Ma na pe pre yi pu na ma yi chi ne ja. Pe do be sing ni ta te na. Te ra a ma te su ku kya tha te lo bo na ni na. Pe ma te su pu ra tha te lo ma ba na. Te ra a da i wa ni da tu ra. To ra pe ye lo pri pi tha ra te su pu ra te su pu he na ma. A be mi te su pu ga. Te su pu ma mi che ti da re ro. A be mi te su pu na. Te ro he na te su pu i na ma cho bi i na si so bi ga ba na kla klo si so bi ta wu chi mi te si mi ke cho pu na. Ma mi te so bi to a mu lu si plo tu go. A la si ni ga na cho pra u ku kya. A so bi ga e ra a si so bi se de chu da si plo plo mi ga na ni. A sam da ne bi le ka ve le ka ve to ma ni do. A si da ga cho pra mi ga. Me so bi ne ve lu ne ne bi le ka ve se na ka i na na ni. Ka i na na lu te ro cho ve le ka lu tu ro. A si plo du tu kra di mo ve. Si plo du tu kra di a pu ku ku na ni. A la si plo du che cho ve to. No. Me na te ra. Te su na a tha te ke pu no ka ye na a u tu ba kha li tu no. A mi tu ba do, i tu ba do, u tu ba do. Tha pri tha ye si ma tui the i u du se na si de pu nu na. Ke ye ma i u lo. I ga i te ma me i re hu a so so na. Ti u ma de so i re. Si ku ma de so i re. No? Di ma mi so i re di. Te ra di so ai ke ya na ne. Ne di so ma do di so na na. Da ta ro u ke ya ta na. I te ma i so. I te ma i ga te ma po ke i to i si. Pigia. No. Ora au ba de no ma da pu ho ko da ma pu. Pupo da mare, mare, ma ai, ai, ma na to ni. Ike. Ike. Ika yama puga ke ito igisi, pe ke ya na ka i, ito tu ke ya ido mio ba pe ke ya na. Pe ke ya na ma, no, ma te su pu ku kya, pe mi puane, no. Pe i ma i mu me, mi ma mi mu me, o sa pre ma mu me, si plo ma mu me. Ni ma mu me lo, li ni be ora. Na, mira dira, ada mama te ku kya te, hina ma. Ada te ni da to ku kya pe ke ya na, pe o to ba pe kali to ko. Te su na pe ke pi ro pe mi su mi pla lo pu na. Ro si pa sa me ve yo ma ka yi cho pa ngin ne se to ba na, no. Te me te he ro te se kwa ki ma te se ma na ro te bui te ro a she yu de cho ma re di ta kra pe yin ma ma ho te chu pre te chu pre de pe bia che Yesu Kri a ku yin ho. Ke te se a ki ma bi se he ma na. Te se a ki ma bi se he ma na ma ve na ne pe re to na pe i mu me ri che pe i te i zi ba ra pe ta ra mi gu na ma do na. A ve na ne na pe mu me ri che pe i sha so si chi ko so si pa pe ta ra mi gu na ma do. Ma pe o ta pri si pe i pu li mu si si pa pe ta ra mi gu ma do. Ma a da i wa ni da to ku kya pe tho na te su pu pa ro te su pu i ta ra be i ru o re me ru me re na ni. Pe me ro pe tho te su pu ma do pe ke ya. Pe ma te su pu te ra pe me ru me re na pe ke ya na. Te ra te su hi ma a da i wa ni da to na ma te su pu na ma bi sa ni nya da to ma. A bi sa ma no. Te ra cho pre na sa ra ya bi mu me ri che ke ti na a hi pi ga. A si yo na ka pa pi na. Si yo na ka pa pa pi pi na. Ke ya mu me sa ma si hi mi ti. Sa sa li to. U pia ke lo a sa no. Pe si zi pu ya pa ki no. Ke ya re to te pre na sa na ma u si ple si yo no te pre do. U ple pu ya ku ku pa do ko ke. Re ma na me. No. Pe si zi me pu na ba. Te ra da nya ki na na sa ra te pre na. A so ro ku na. Te na ki na ke ya re to te pre sa na. Ro ke ya re to te pre na me te ma. Sa ra na hi chu ta lo ka na e si ri ke a na ke ya re to te pre sa ka. Ta ri ke ka. A ke ya te pre o sa pre shi ki na ni da ka do. I bi ga ma ni da ka do. Ni sa ka ma chu i ka do to. Mo phi ma bi ju bi ne to to. Cha su cha pla ye si mi sa mi mi ye pu mi si. A i hui hi ma i hui hi da me tai ma da me tai. I bi ma chu i do. A si plo chon ne ku ne sa a mo phi pu ve klu le ka to ku kya. Bi lo ka e. Bi mi chwa ka ve ve bi ma cha pre pu a. Bi bu na ku kya. Ba pi lo la lu tu na si si he me pe ma he me ke ka lo be si na sa ra na hi ba ro. A de o lo ku da ma so ro ku na ba ro a pho mo lo ku na ba ro. Te pre to te pre na u ni ho sa ra hi mi na ra. Ka ye te pre ka ye ko de klo de a be se mi ya de mu me do sa ra ke ti na sa ke na mo ne a te hi ma si zi bu na ba ro. Ze ma sa ke na me te ma hi cha u na se si plo du lo u na ka ye. Ra si he me chu no lo ku ku te pre pre na i be si ku lo lo ka ne o. He me chu no te pre na be si ku lo lo ka ne o. Mo pe ya em yo te ba ro. A mi na da he lo cha me di ki he lo na. Ra he me chu no ra me te de ve be si ve na. Ma me te ne ma de lo ku na sa na de ma do ve ni. Ke ye sa ma do ni ma de ve ma do ni. A de ve ma do ku ve na. Ma sa ra na de mi na ke ye na ni da do ga. Ke ye na sa ra i sa i se ti ni da do ga. A ra si he me chu no ra me te de ve be si ve ku kya. O ve ve kle ke ye mu me ri che na si nya na ne ra si ri bu ba de pre do ne. No. Mi na ve si hi mai ti hi ne ma. Pe ke ye na ma pe li si ri lu na u du no. Pi ma te su pu sa lu ve. Te su pu da ek lo a che ga re. Na te su pu da es a e mu me ri che. A u ve tu na na ku ve. No. Pi mi te su tu ma pi tho ve mo ve. Te su ve ve. Pe mi te da re ma pe tho ve mo ve. Te su pu ve ve. Pe mi te su ma pe tho ve mo ve. Te su pu ve ve. Te ra pe ke ye na wa. Te su pu cho pre na wa. A hi ke tho pi ku ga. Ve na ne pi bi sa ma na. Tobro ve na ne na ga, li sa se na hi ma te ma. Si da sui tu we ne ma, si te su na la mi tu wa hi na. No. Ke si pa sa me ve de hi bie ku ne se ni ba na he. I hi ta ta ma te su te shre a hi na ta i te de u no i e na te cho bu cho be a ngi te hi ne u be mi mo pli lu na sui ne a phu ke re lo cho po te che sui ki thui ta to ne cho ma ra plo kia be te su te che to. Me ta e. Sui ki da na ta to hi ne ma chopra na mi ma de ya. A plo ke bi te su to wo. Ke hi me na. Ada iwa ni da to ku kia pe bi ka bi ma de. Ada iwa ni da to ku kia pe bi ka bi ma de. Te sa. Pe bi sa. Hi me na ve na ne pe mi te su de hi na le. Chopra na kui pe ma de. Te sa pre. A kui pi te sa pre, te sa pre, ina ma kui pi ma di ma, te sa pre ma lau da sui gu bo he. Ra kui pi sui na. Chopra kui sui, ina ma kui te sa pre no. Ada iwa ni da to na ma chopra kui e si sui sui ni no. Mane, ada iwa ke, dane, lesho pai sho si te chuna. Ada iwa ku kia. Te puti la na asa sa to, eh? Aso. Asa no. Asa me te hene ma. Ese na wa, ase ngi na ka klo na. A pya so li ba me mi bien ni ni. Mane ese me mi bien ni na so li na ma ka do go. Paro ada iwa na wa. A me pu ese li ku sa bi ni a ni na wa. Chopra na bi mi sa bi ese ma de. Te puti la. Abi mi sa pe si te puti la ba da si te puti la pa na ni. Paro ada iwa na pya shu ke se a, chopra te puti la pa na paro uhi na a, a te si re si na bi ke se na ni. Se na na. Ada iwa na a te si re a mi su chopra a o pi si re a singi ka na te su to klo na li bi ka ga ngi na ma. Abi le ka chopra te lu pe lu te puti la na. Ka ina na abi la da bene na ma mi pu chopra li pla lu te su na ma abi lu chopra na te puti la na. Ku ne ve na ne na si. Ve na ne pe li mo pli ngi na ma. Pe bi le ka ma chopra lu pe pe te puti la na. Chopra lu pe pe te puti la mama te si sinya. Chopra te puti la mama te. Te mi pu na. Chopra te mi pu to do na mama pe si sinya. Ma bia te Yesu na. De Yoha ka yi ti apanye. Ne sena ko ba na ma hi myo de. De khi to nge ne ku Yoha mya che Yesu hya de a o ro a hi na, mya mo Chomarya simi pu de a pye vi kia kia prelu he ku pu a te su te uria te he yi ne te pre. Yoha na me ta Yesu na. Me ma na chopra te mi pu a na. Chopra te mi pu a cha he Yesu ma me de. Te mi pu he da do na ma a li to klo bi ke a pa na ma li to klo bi ke pe te su na ba ne. Pe te si re si de benu na klo ka he. Ma chopra te ri te re pe pe hu a te ri te re pe ada ne iwa na ko. No. Ada iwa li si re pe to ngi na ma. Chopra na mi sa te puti la ba ro a da si te puti la pa ko. Se na na, ve na ne pe li si re bi do pe li ta ba te su pu to ngi na. Chopra na te ri te re pe pe te mi pu ro a li plo ke pe te su na. A li pia cha ke pe te su ba na. Tera ada iwa ni da to ro te su he no ba hi ku pe to la na te su pu ina ni. Te mi pu na te do pia cha ke pe pe pia cha talai to eh. Chopra te mi pu pia cha tho pe pe ya. Chopra te mi pu ta do na ma sui ta tho be pe, sui ta tho lai ro a. A sui ta tho be pe a, a sui ta tho na ma umi sa tho lu na. Umi sa lu tho lu na. No, me ada iwa ni da to te su he na ma, a pia cha ke. Ve na ne pe mi te su ko go na ma be da sui chopra he na ro, a sui ta tho be pe, pe mi na ro. Ada iwa mi te su na ma uba to to. Ve na ne pe mi te su na ma supli tho na sui sui mi na ro. Ku ne ge ma chopra na me tha pi na mo be. Ana puanda. A me tha na puala. A me tha pi na ke ye cho ti ke ye mo pli. A lo pa pi chi re shi she to ma na. Ana ma Yesu Christ sui. Yesu Christ te lu te te ke a te u sa pre de to lai thu lo ku kya na. Ro chopra na wa pe si ngi a te lu te te tho na ma, ma ke ye ba pli ngi de. Ne lo ngi. Ke ye lo pli ngi. Ma ne ke ye lo pli la kha to ma mi de. Chu da si plong. E ma na ve. Te su pu ni, te su pu ni ma hi ve mi. Lo ko da ve ve. Lo me te mi de. Ma na ka. Ma ne pe si ngi de ko ku kya. Chu de pe si plo a. Na he na de ko na pe lu u sa pe ba. Pe lu u sa pe ba to ma na no. O, chobra chai tu pe si ngi a ina ma chu de ve si plo. Hi ve mi pe lu hi plo a. Pe bi se le ba ro. O, chobra chai tu pe si ngi ba ro pe sho ke una ve ni no. Era do e do o si be mi ni o to hu to lo hi lu do no ke da a si ngi ni ne chobra pyo le lu na de pre ne ma a si mi bro. No. Mina dera wina kune na ke na singi do ko. A singi ma chobra te lu ti te be si ti su to ko ni to tura. A to ta lo na singi ta ti to tura. So bi ma chai to lo so bi. I ma chai to lo i. Mana do na ese kana biju bin ne ke ya chobra te pre. A mi ha so ni. Ko la a se na pari she de nu de sana klo ko. Pari she de nu de sana klo ma sara du sara sama cha puna. Esi ma cha sama singi, no? Esi ma cha bu cho be ma ta pa ma sa sho na. Se bo de bo ma po ma de. Esi ma i so i se che ne ke ye se mi cha ba na ya. Mene esi na wa a kle mi chu tu ve esi plo te te ni a to na. Mane chobra ti lubi, chobra ti yukla yuklo no ra, esikli krat to a mi puna. Esikli mi ti ye dive ma hu, pi mi o ma chobra chai, akli ti ni ve ti da re da kia ba ra, a mi ti ye di ti da re na ko he. Ti su bu ti prina. A mi re ti na ma chobra ngi ma se na ha cha yi kri e na hi pu na hi sha ya ko na. Pi mu pli thua de hi, pi singi na pi ti su na chobra Yesu Kri su pli tho na sui. Ada Iwa ni da to ro pi tho na ti su pu e na ma. A pya cho lo ke thua ti su ma Ada Iwa mi na ro. Chobra na me tha pa pi na ti su pu to a na ko pi singi ke pi ni na. O ku ne ma ve tha ke ke ye mu pli. Ve tha ke chobra pu pi singi pi ni te pri na e ne ma. Pi mi te na ma chobra na ti ma piu ka ka pu na. A re na ko he. Pi mi be to hi cha ma chobra na ma. A pu ba pi ti su na ma to to ni. A pu bra. Pi mi be to e ne ma chobra na wa. A si no tu le de pli ga pi te te ni ti u sa pri na ko he. A si no mi lik lo lik lo pi to ko. Uba ma pe singi ma me de ma pe la uba na sui tha ko ko na ra. Pe me to lo lo u do ni. Ko ke ma pe me su ma uba. Ma na pe me su na ma chobra na ma a si no pya pe te kha sa ko. A si no i swa na pe ni o ga mi wa kle to to pe le singi ba ra pe le mi ba do pe le sho ke ngi na ko he. Ma ne pi mi to ine ma chobra na, sorry, pi mi to to ine ma Yeshu na supli tho pi na sui a mi na ro. A pla tho pi ti su a mi na ro. Chopre na asi no isua kava pini tena to tena na mani. Asi bibi ato bibi asi ma isua kana ni de neli mitona. Ato ina ma turu echila thugana asi higa piuna mani. Paro pili uko thone bebuka bebuka ke Yehuda azere kya paro ke ye li methakana o ke ye pyole ke ye singi chopre hima kele pu ke ye li methaka chopre ni. Mana. Kunne kina audu ko to klona audu ma miti a thove pa te supu bena. Tira ke ye da thove pa te supu na mana chai shulu na chopre te misi play na ma sadana chai do ko. Te supu na la chai ma sada tamu tai tiro sadana wa. Ano si thilu na ma de. Ano si thilu na chopre te li te te ke te misi play si de ngara na ko no. Mina dira adanana Yesu Kristu iku kya kone kina chopre no. Ami mu pli to pe po na no ve si shopi ke si no. Pe le ple da te mu meri che kle te supu kle na ma pe rena pe nina uparo. Pe mi che da pe nina uparo. Pe singi da pe tan nai na pe nina uparo pe le ple maro. Sena Israel myo, Israela lumyo. Da nu da sana ma esi le ple da. No. Ama da nu da sa si te lu te te pa te na te suri ke no. Ke ada ko na ma opo ava do lesi sebab. Ogalari kia ve. Te mesa me Israela. Israela lumio mi pu ali esi li le plika da e ko to do anyi na ma. Esi twai chu clean go. Alubi ma de. Alubi te mi sui. Chopre na ano mo shiro ano mi so esi te puti lero no plu esi te mi sui do ka dalu po na ni. Ro ke ye ore hi ku bo na ma re bibi re to bibi chopre na ami sa pa si to ani. Ma mi de chopre mi sa pa si to ma mi de sinya ma chopre na me thage ma de. Me thage sui na go. Me thage sui na ro a cha ta lo ke lu bo na te si plo du na. Te chi ri ana a hen no pa de i dog wo to ka. Ama sui ku kia, ama te pu te la sui ku kia. Ama te mi pu sui ku kia ko he. Sena na ko ne ki ve na ne na pi thwa pa te su pu to. Chopre me thwa pa pi te su to hi ga na ma Yesu sui na. Yesu sui ku kia chopre na su pli thwa pi te su na pa ra me thwa pa pi na te su pu to ma na. No? Tobro ma ada iwa ni da to ro te su he no bo hi ku pi thwa te na te su pu na Yesu na pya cha ke thwa te ada iwa te su na ku kia chopre na wa ti ma pi ba pi na ne ma te su pu a hi pa pi to ma na. No? Tira Yesu pya cholo thwa ve na ne pi mi te su na ma Yesu su pli thwa na sui pu na mi na ku kia. Ku ne ma te cho ha he na u ba. Do ve na ne ku na. Mo tu pi le pli ke na, pi le pli ke na chopre ti chi ri ana. Tobro pi me po sa me ama de de benu na ko he. De nu de sa Israel lu myo na ma. Esi te su o bibi, esi si sa bu sa be bibi, esi bi pya e te puti la ra bi he de. Te do hi ma na no. Ra esi bi he lu he te te puti la po na. Ba bi lu te le to ma a primo hina yi pro hina. Yi pro hima te lu te ku klo. Te lu te ku klo te frina ma bi be po ta de te puti la ko de ku. Bi hi ta te puti la na ama te su te su hi ta lo lo na ka ye te su na mi sa te puti la da. A pya te puti la sui da. No lu no te da chopre u ba na ni. Ano te shi da kala kala u ba na ku na che he. Mida a mi lo lo a u na a ju to a te shi to sui ba na a ju to sui ba na ta po mi shu e ma li shu no mu te chopre ba na. A u ke le ba na ma a ti ju da a klo ba na. Paro te pu te la ni klo na ma bi pya cha da do klo bi cha shu ke na mi a mi bu na mida. Chopre na pla ke ye te su a mi bu na. Yesu na ma a pya ni to pi te su ba a ti da Jerusalem, Jerusalem vi klo ba ra ti sa be be ti sa do. A ti sa ni ama do lu te lo lo we. Ta na ke Yesu he pa. Yesu na he pya ta pha lo ke hi ku shi ba ti su ba. A ka ke na ni ba. A ti ke de do klo ba so ke ba. A so ko to so no so si ba pya ni a sui ba lu pe pi na chopre ba. Ba ra chopre na me ta Yesu sui ne ba ra li pla lo pe ti su pa na ma. Chopre nama atiri tere tua pepi puana. Atiri tere pepi chopre atiri tere pepi ma li bisi plepi na ka. Chopre atiri tere pepi ma chopre li bisi plepi nama. Si Petru na himiti ma pi pasa mehe. De si Petru parmasa sa kayeti apange bati nama. Pange seku tu de nesa tiba na no. Si Petru parmasa sa kayeti apange seku tu de nesa tiba na. De Kri iprika ho si na asui de angudu pridu ye aku aki sini ho te bala ho. Kri ma asia na simi pu de umia che ate mumia o to co to to do te pre ho. Bi comria bia le ate le ate hi he kuto akene anotia une to ho Kri ye ho. Manaro mongi mo se de ki te du ama ho kunia ke ye te hinu. Comria di le pe ho si na Kri ho. De Kri aku aki si zu inya i comria de ami i to tu pre ka ki ki sia Kri de te si ro adia te le le ho lu ye te hi ho. Unero si te zu na si te mia chu yene a o ho de comria alo ho. Ke. Chopre na mi pu ali spla pe ti su mi pu ali tena ki pa Yesu Kri na abi lu te ke asui te pa ya na pa. No abi kasa ke pa ro abi hi kusi ba na chopre na ami si pli pa na ma chopre na tiri tere na ma da hi ku thwa te ta lai tu pa ya hi po na. No. Mina dura ku ne ki na no so na ma du lu te si na Kri na hi ma na. Tera ku ne ki na ni ke ye lo pli ba ni re bi bi re to bi bi lu cha de mi ku na o pa de pre to na ni ne. Mana ve pi singi ga ana ba ra si chai shu ga ke ye mana. Ra ba pli ku na ba ra a kri to na te ina ma ni da mi la ka pra ta tu ni. No. Ni da mi he cha bra ra cha he ma cha he ma ala ka he mi na ra. U si ti ge pi ma. Chama cha hima ami twa te ve ko bichi Yesu ma no ba kri tu no ra ni dami ala ka prata tu ami na bara ama pi mi si ti pi ni na ka ye pi mi si pi pi cha i ku i sho pi mi so sa ka ye ma to no. Hingu lo lo ma ma chopre mi chwa to e si na chopre si da si ni pi ke na e si na. Ma chopre si da si ni ka e si si ka ko no no ka mo ku a. E si ma ti su pu ma ba to a. Ve pla si ti su na chopre na si chi nya ka pe si na ko. Ara noi ka pi na noi ka pi ni klo so lo na. Ara noi ka pi na u me ta su tu ra dia so lo na. No, mana miote be be preji puno no pe singi to to kune ma. Pu ma da kle paro. Isho ga de pe pu pe la. Isho ga de pe pu pe me. Mo pe isho ni ye da klo ma isho. Uni da pe ma le ka pe ma isho. U le ka to he ma hi te du che to ma de ke na cha isho he ngi pe be mi u na ve. Ma be de ma ma pe si plo pe ndi ma ro ko he. Chopre no na chopre mi cho ana ma ke ye lo pli ngi ko he. Ro ke ye lo pli ngi chopre mu ni ke ye na chopre na ke ye si ngi to ku kya ke ye ma myo so a hi pa ko ma ne. Pe si ngi chopre ti mu ni ana da e si ku na u ma o chopre mu ni tu ve ma to. E si ma chopre mu ni ka e si si pi to bi me ta ko na ro pe bi si plo tu ku pe ke ye ngi ma na ve. E mina tena si hina wi ne pa ya mane. Tena pi de de gela shuki ba me he shuki na chok ka na ro pi chopre sorry sabu pata pripa chopre mila du te tu te pa he. Amen. Amen. Basa chapa le basa chapa.